धाई धाई सड़ाई नहीं है, पता न का जाने के तोरे। जइसे झुराई जात है उर्दी के पेड़, ओइसे उर्दी झुराई जात है। कौनो लौके न कुछ न कुछ। तो का सुते से काम चले? ना सुती होतू तो का तोरी ना नाय होतू? जब ना तोड़ सकतू, का करे इतना बोवत हो, बोइबे जिन करा करा ना। हाँ, तो खाबो जिन करा करा। उर्दी हम ना खाई, उर्दी खाए खुदइन मनई करिया होइ जात है, खावे करिया होइ जाबे औरो। अरे राम रे, तनी चेहरवा देखी। हाँ, रहरी खा के तबे तो गोर भई हो। तब और का, रहरी नीक लागत ही, तू ना खाबो तो एक मारा केहू ना खाए। तबे कहती, अपनो खाए भरे क बोवा करा, अपनो तोरे भरे क बोवा करा, हम्मे बिदा जिन बोवा करा, ना खाब ना तोरब। अब उर्दिया का है, रहरी का अइबो न करी। उर्दी के आज हम बनइबे न करब। रात हम बोइबे न करब, अब उर्दिये खरीद के आए, देखी कैसे ना खातू। फोन के करावत, देखी तनी। हेलो, नेनुआ चाहता? हाँ? अरे, कहाँ से बोलत है तू? खेतवा में से हमरे? अच्छा, नेनुआ आने आइ है हमरे खेतवा में हया? चला, ठीक है, ठीक है, आवत। हे जा न मम्मी, नेनुआ दे आवा। जा तोहई दे आवा, हम तोड़त है। अब तोहरे भरोसे छोड़त हमारी ही रहि जाइ। हाँ, उसे भी हमें कोनो बहाने जाए, होबे करे। जा। चला, चला ठीक, नाहीं तोके ना कहती कुछ, आवत ही हम, रखा। का जाने केहू फोन करे है तो अन्ना सही, वैसे बतियावत है। नेनुआ बिदा फोन करे है, नेनुआ लइहे के खेतवा में आई है। तब जात ही हम देइ के आवत ही। जा दे के आवा। जब हरियरा रहा त कहे तोड़ ले, तोड़ ले, तो गोड़ फैला के सुतत रही। और झोर खाए के होइ, बरा खाए के होइ, सहिना खाए के होइ, तो कहे कि बड़ा नीक लागत हो, अब बोइबे न करब। ये पतोहुन की ये पेशा हो। हे भौजी, हे भौजी, रुका, रुका। का हो? हला, अपन पैसा ले लगे, मौके मिल गयो। अरे यार, तू ही बहुत मौके पाए गया। कहाँ जाते? होवत नहीं, खेतवा में खेत जोताते, ट्रैक्टर चलते हो जाते रहते, जोतावे। अच्छा, जा जा, बहुत सही मिल गया। ऐसे ही नंबर देखा, हीरा, हीरा। ऐसे ही नंबर ले, ऐसे के ले मस्त नंबर। अरे यार, सही और बताइए, यार। के दिखाई, दिखाई, के आए, दिखाई, दिखाई यार। ये देखा, एक नंबर। अरे यार, सही कहत ह, ई कुल बहुते फरा है, लेकिन यार, कवन खाद डालत हिन भौजी यार, ई एक नंबर की नेनुआ इनकर है यार। भाई यार, इनकर ले लाए है एकदम ना। इनकर ले, एक नंबर ले आए हुए, ले आए यार, है। बहुत लंबा लंबा फरा है यार, गजब यार। हमें यार पता नहीं कैसे देंगे। हाँ? कैसे देंगे? अरे यार, जइसे देइहैं, लेकिन ले खाओ, इनकर काहे तो बहुत बढ़िया हो जाना। आओ। अरे नमस्ते भौजी। आगे का? ए, नमस्ते, नमस्ते। ई बतावा। हाँ। सब कैसे पूछ के हला है? कैसे, कैसे भौजी? झमरम कैसे पूछ के हला है? अच्छा बतावा। कैसे पूछब हम सब? अरे ना, उहे है का। हाँ? अरे आही हमन बैपारी ही, देखत ही, पसंद आई है तो व्यापारी हाथ दे दे, हमरे सबका ऑर्डर खाई गया। अच्छा छोड़ा भौजी, ऊ कुल छोड़ा, ई कहा थे कैसे देबू? का कैसे दे? अरे भौजी, नेनुआ अपन कैसे देबू, इहे पूछत है। पागल है यार। एकरे पहिले लगाई देबो कर का लेबा? अरे यार, टमाटर भैया गजब यार, ई तो यार। अच्छा बतावा, जानत ना, केहू दूसरे के पेड़ अगर, मतलब, अरे, कौनो केहू के पेड़े में हाथ लगाइबे तो सड़ जात ना, तू आइके हमरे सामान में हाथ लगावत है। ना, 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 सामान में ना लगाए, रखियो कर देखे हई। अरे भौजी, तो तू नजराए देत है ना, उ सड़ के गिर जाए कि नाइ? अरे भौजी, तू टेंशन जिन ले, खाली हमने देखत रहे, मतलब, कहत रहे, तोहार नेनुआ बड़ा अच्छा हो गए, यही नाते सही हमने बतावा, कैसे देबू? रोज रोज खाद पानी नवा। ए भैया। हाँ? कैसे देंगे यार? हाँ, वह तो हम पूछे थे, पूछा का भाव देंगे, का भाव? का भाव कैसे देबू? हमारे ये 50 रुपया किलो चलत है। ई यार भैया, 50 रुपया नेनुआ चलत है यार, तब तो हमने धंधा चौपट हो जाए। हम सब यार आपन जौन बेचत रहे, 20 रुपया किलो जात रहा, हाँ? बताई, इनसे पटावा, सस्ता सस्ता दे दे और ढेर ले ले। हाँ, रुका बात करी। कहो भौजी, मंडी में नेनुआ जानतू 20 रुपया किलो जात, का बात हुआ, तू 50 रुपया किलो देत हो? रोज खाद नवा था, यूरिया नवा था, डाई नवा था, पानी नवा था। अरे भौजी, समझत ना हो तू बात, हमना तू वह चीजिए देखा, मतलब जे भी जहाँ हमने खरीदे जाए थे टमाटर भैया, सभई तिहे कुल देत है ना। तो सब वाले नेनुआ में पानी रहा था, हमार नेनुआ ले जाबा चुराई के, मतलब छील के चुराइबा, तो पानी अगर कहा इतना पानी निकल जाए। तो अरे भौजी, उहाँ केउ चुराई के, मंडी में केउ चुराई के दे? अरे केउ चुराई के यार देखे? उ तो देखे नेनुआ, सामान लइ ले, एक सामान देखे। हाँ, देखा, मुद्दे वाली बात करा, देवे का हो ना देवे का हो। यार, चला। टमाटर भैया, इस तरह ना घटिया जात, चला, आराम से 30 रुपये ले ले। हाँ? 30 रुपये। का भौजी, उहे बात कही दू, 30 रुपया मतलब देखा। हाँ, हो गया। तू 30 रुपया कह दू ना, हम कह देते अपने मुँह का 15 रुपया। अरे यार, इसके देखा था, तब एक काम कर, तू सब निकल जा। अरे नहीं भौजी। 15 रुपया हम तो कैसे खाला हूँ, तब यहाँ तोरा के नहीं भौजी, जवन उचित बात हो, ओके बात करा, देखा। जब 30 रुपया कहे ना, हम 15 रुपया कहे ना, अब 5 रुपया बढ़ब तो 20 रुपया हम देबे करब। अरे यार, रुका पहिले। ए भौजी, सुना पहिले हमार बात, एक ठे बात सुना। जैसे कहई के मतलब भौजी, देखा, बड़ी मेहनत होत है। सुबेरे जान लोग 3 बजे उठई के पड़े। सुबेरे 3 बजे उठी था, फिर एके नेनुआ काटी था, काट के फिर सुबह जब भोर हो जाता तब तक काट काट। अरे तो भौजी, हमने कटा नेनुआ ना बेची, हमने खड़ा ही नेनुआ बेची, जानू। भाई, बिलेटवस में है, जब एकर पेनिया वो काट ऐसा ना हो, तू चाहे जैसे दा, तू दा बाकी। अरे यार, सही समय बतियावे पहले कुछ। ई भौजी यार, कहत रहे, सुना। एक सेकंड, हाँ, एक सेकंड। बताओ। नेनुआ तो निक भौजिए है यार। अरे यार, बोला जिन नहीं तो मार खाबा भाई। ए भौजी, ई कहत रहे ना तोहे, एक ठे बात हमार कहे का, जैसे भौजी सुना, हमने भाई किसान है। हमने किसान नहीं है? अरे भौजी, ई ना कहत है, हम तोहे कुछ कहत है, जैसे बात एक ठे समझा कि 3 बजे रात ही उठई के पड़त है। हाँ भैया। ओकरे बाद गाड़ी करा, लइके आवा खेते में, फिर काटा, जोखा, लइके जा, मंडी पहुँचावा द, तो दुइ पइसा अगर ना बचे तो मतलब का निकले चल, भौजी, ठीक हो, बतावा। अच्छा, 15, अरे, अबही सही कहू, 25। 15। हाँ, हाँ, हाँ। अबही सही बात कहू, 15। 25 रुपया। देखा, जवन रहा हकीकत तोहरे मुँहे से निकल गई भौजी। ठीक। अब एम्मा देखा ना। ठीक है। हाँ? 15 रुपया ले जा, हमरे खेत में ले आके सुबेरे। आज बात काट लिए, नेनुआ काटे के बाद पानी ना दिया, डाई ना दिया, यूरिया ना दिया, फिर काट के ले चला जाए। ए, डाई यूरिया तू दे देबू ना? ना, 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 ना। लियावे खो तो। हाँ, हम लियाऊ देब, पैसवा नहीं दे। हाँ, हाँ, ई बात, ई टमाटर ना, के ही बहुत पैसवा हम ही देबै। भैया, यही बात उत खत्म करा यार, बयानी बयाना, बयाना दे। दे देबे, हम दे बयाना। हाँ, बयाना दे देते भौजी तोहे, हाँ, ना। बयाना दे, हाँ, दे, चला। 20, 25 रुपया। नहीं, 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 नहीं। ए, दे यार, गजब है। ए भौजी, 20 रुपया मतलब देखा अगर न उनकर न, अरे घरे से नेनुआ बिक जाता और का चाहे? चला, चला, हाँ, ठीक है, कौनो बात नहीं। बयाना दे देते ने, रुका। निकाल, निकाल, निकाल। बयाना चाही। अरे निकालत है भौजी। निकाल, निकाल, बयाना चाही। तो निकाले देबू तब ही न देब। अरे भैया रे बाप। ए भौजी, बयाना। बयानवा भौजी, निकालत है, कम से कम। ए, बात सुना, एकर जेबवा वही होगा। हम यही रखी भौजी, गजब हऊ। जाना तू चोर चार आवत है। नहीं, कुछ तो खिला निकाल भैया, निकाल। मंडी उंडी में जाए तो जानू ऐसे। निकाल भैया। निकाल ले, हम जाना बाकी तो। देखावा। हाँ, देखावा। ले, 500 रुपये दे दे। ला भाई। बयाना ले ले ना। हाँ, चलो, ठीक है। आज बात अब दे दी है, जो हिसाब से नहीं हाँ, हाँ, मिला है। ठीक है। और 500 दे। का करबा और 500 यार? 500 दे भैया। एक काम दे। अरे यार, कुल हिसाब मिलावा। ए, क्या होता है, 500 दे देना। गजब यार, काउ करबा यार, तूहू ने गजब है। हला, यार गजब है। भौजी, चल। 500 वहीं गैस पे। लेकिन नेनुआ यार एक नंबर हो गया ना। कहाँ से अगर हम 500 तोहे दे देते, देख ले। अगर हम भोरवा ना आए, हमने तुम लोगों को मिल सकता। पहले रुको, पहले बताइबू का हम्मे? चुम्मा चाहे। ये का, ये का? चुम्मा चाहे। भाग, भाग। अरे मर भाई। अरे राम रे राम। अरे यार टमाटर भैया, तोहरे नाते आज यार एकदम बहुत मार खाई गए यार। काउ बताई यार, कवन जरूरी यार चुम्मा मांगे के रहा यार, गजब तू तो है यार। इतनी टाप भौजाई रही, हमार मन का ये देख के यार। सोचे अगर 500 दे दे तो सजन दे ही देता भैया। अरे राजू, तू बौरहा है का? ई गाँव हो गए, शहर ना हो कि तोहे नक्के नक्के खड़ी रही है, 500 में दे दी ना चुम्मा। इंसान रहा ना, एक जगह खरीदे करे के नगद, भौजाई देखे 500 में पट जाई। इतना तू बहुत सोचे रहे पट जाई हो। अरे तो राजू ने कुछ सोच समझ के यार धंधवा चौपट करा, काउ बताई यार, तोहरे नाते तो एकदम यार मूड खराब होइ गया। ए भैया लोग, हाथ जोड़ के तोहसे सबसे विनती होइ गई, वीडियो अच्छा लगा होइ ना तो लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कइ दे। और भैया कहूँ कि अगर कुछ आने जाए ना तो ऐसे भौजाई पे लाइन जिन मारे। नहीं भैया, हमारे लिए अलग थोड़ी बन रहा भैया। हाँ, नहीं तो यार झूठे, अरे राजू आवत है, भागबा राजू।